Marü cüna, gente, ñuxma chama nuxã changu rü mana pexna ningau, né? Nuxã chauxrü, nüxü̃ faxü̃. Em frente ñaa Dubai brasileiro, cüna, nuxã guma Dubai Santa Catarina, mana pedau ñuxma, cü nüxü̃ faxü̃. Enfim, nuxã matüxü̃ chigü ñaa. Parece Dubai mana, gente, ñaa cü nüxü̃ faxü̃, dü, guma matüxü̃gü tá, né, ñaa cüna. Marü, marü. Roda gigante, gente, mana pedau, dü. Yea üchi nuxã mana cü ñaa, cara, muito bonito. Mexechi mana nuxãma, dü, dauchigü tá nina che, então nuxãma na acaba. Turistagü namu nu gura ngari gura na chana incüna. Chama cü, dü, Betânia chixĩ, Santo Antônio do Içáwa ne chaxũ, Brasil. Nossa, gente, olha mar. Di chun cra nor de a gente tá, yea name nixĩ, dü, yea já que tá naturalmente.